Asu? Met? Awan mon. Na isini nop kana ika. Yes. Indeed, so good. Usun rese awan mon. Okay. Let's go. Oh, wait, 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 wait. Nge karka pa meni rogo. Sipwe pati kita. Eh, rese toro. Repwe toro. One battle, eh? One match. Ila muri repwe pa. Ten fresh. Travel nom. Just a second. Oh. Yay. Oh, I like that. Sipwene poputa. Alright. Let's go. What? Tapos, tapos. Air puro ki pese toya. Tapos, tapos. Connection, opportunity, possibility. It's what we all want. Spectrum has built a world where anything is possible. Oh. A connection to family and friends. A connection to education. I'm gonna cry, cry. Gee, whatever. Yeah. And use promo code LESS. That's promo code LESS for new customers to play $5, get $50 in Pick Six credits. Only on DraftKings Pick Six with promo code LESS. The crown is yours. Gambling problem? Call 1-800-GAMBLER. Help is available for problem gambling. Call 888-789-7777. Visit ccpg.org. Oupwe etata pwe mi ko One man. Age and eligibility restrictions vary by jurisdiction. Ai, sa tori. Sa tori, sa tori. New York and Ontario. Void where prohibited. One per new customer. Bonus awarded as non-withdrawable Pick Six credits that expire in 30 days. Limited time offer. She said, "Oh, yeah, we're ready." .com /promo. Not true. Ewe karefe pwara kamangau. Kepwe. Sa tsakai tikeri. Okay, let's go. Overa. Wewe. Owe, achocho. Sasu. Thank you, Chen. Thank you, thank you. Thank you for people. Neto. Neni nena akara kerfera support. Kireto aitom. Read the comments, read the comments. Thank you all. So, Thank you, thank you. Kireto aitom. Thank you, thank you, Nate. Tongoruk. Tongoruk ewi an sebe tumpas. Katu. Ifa eri ensu? Tongoruk, tongoruk, pues. Thank you, Tamarikan. Tamarikan. Thank you, thank you for support. Thank you, Batsang. Woo! So good, it's so. How much are that time? Oh, thank you. Thank you, thank you. Kiso, kiso. Kiso, Metsang. Kieta ito. Papa min su choroas. Kiso, kiso, kiso. What a weird choroas, no support. Oh my goodness. Thank you, thank you, thank you. Surprise. Iwe, buga, bugan. Angie. Come on, come on. Where's the Nianchuk? Thank you, thank you. A chok tu. Kinisou, kinisou. Ete. Okay, aiti, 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 epwe poputa. Aiti, aiti topo, aiti wo. Oh, aiti na topo, epo popu ya wa. Na topo. Wa. Aiti, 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 aiti na topo, aiti na topo. Aiti na topo, aiti na topo. Aiti na topo, pop, pop. Aiti na topo, pop, pop. Iwe ina. Thank you, Alice. Alice. Kiso, kiso. Thank you, thank you. Nakamura Princess. Nianchuk ke ketera. Mare binan. Thank you, thank you. Kiso, kiso ngeni kemi. Send, please. Kiso, kiso. Ooh, thank you, Tete. Thank you, thank you. A chok 21 second. Kiso, kiso. 21 second. Thank you, thank you, Ma. Kiso, Neti. Pure wokis ni. Walas. Thank you, thank you, thank you. Kinisou ngeni kemi ren ami support. Kinisou chapur, kinisou chapur. En neto. Kemi meinisin. Ai, kinisou ngeni kemi. Thank you. Thank you for support my vlogs, everyone. Support, family, support chat. Support chat. Iwe. Ma betinge. Famini rese wo, rese wo sa, rina pwat. Pwa kan chekata pwarara. Pwa wa kan resi ngai ti. Net na? Ura rese mei yor kan nge rese woser. Ewa kan chekata pwarara pwa wa kan resi na wit. Eh, kiso chapur. Atala me ka yatin apwa tolong. Nge weti chok ika iei nge me ka ngeni kich. Ennet. Thank you, thank you. Weti, we. Pwata pina sinon TikTok, 2 days left, nge sa iesino. Amen, churi. Popwaruru. Ewa. Wesen ami, uwe ami ekuno. Kekori, no ka sipwe pwan poruk. Ina, ina. Amuch. Amuch. Panem. Ina, sakana pwina kakuf. Ina, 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 kono porukuo epwe pwa mewo. Kinisou ngeni kemi awes.